БисмиллахӀи ррохьмани ррохьим. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Дукха ха йоаццаш, по телефону къамаьл даьдар оаха Мусас, аз, Яндиева Марем яхаш я вай гӀалгӀай къаман патриотка а, писатель а, гӀалгӀай къаман писатель, поэт Жамалдин Яндиева йоӀ а. Цунца оаха даь къамаьл, из къамаьл оаха тхоашта хетар аьннад, тхоашта моттар аьннад. Из тхоашта хетари моттари лочкъадеш дац, лочкъадаь дац, лочкъаде долаш дац. Дезе из наха, ца дезе, хӀана аьлча, оаха харцо ювцац, оаха доацар дувцац, оаха дар дувц, бакъдар дувц. Цу къамаьла запись я, саго е йиш йолаш яц из, е Ӏаьдал я из запись, Ӏаьдалга хьаяйтай из, или запись еш латташ ма йий постоянно. Или запись яьчул тӀехьагӀа царга каким-то образом из запись Ӏохарга кхаьча хила еза из, заинтересованный вола сагага. Эггара хьалха, фу оал царех, оал из Ӏочуоттадаьр. WhatsApp чу хиннай йоах из эггара хьалха. WhatsApp чу, WhatsApp чу хиннай из эггара хьалха. ТӀаккха селхана YouTube чу Ӏочуоттаяьй из. Тхо четверг прокуратуре даха Ингушетии, прокуратура заявлени Ӏо а язъяь, цу вопросах разобраться де, хьалаха наказать де аьнна, из вопрос заявлени Ӏояла хьадаьхкадар. Но из вопрос гӀаръяккха безам болаш хиннадацар тхо до вчерашнего дня. Селхана из вопрос, из ролик WhatsApp чу хилар сов, YouTube чу кхессай из. Вот, WhatsApp чу хилча, иштта по телефону гулять деш, дукха дӀа-хьа гӀаръяьлар цар из. Интерес, хьайна заинтересован вола саг мара кхача цар из. А YouTube чу яьккхача, деррига зинен динен еш из. Тхо укх наькъа хьалдаьхкад Москве да, именно цу вопроса даьхкад, из тахка даьхкад. Тахка, мишта тахка, укхазара тхоашта гӀо де саг лаха, новкъостал де саг лаха, цу вопроса, укхаза язъяьй заявлени, да. Из вопрос вайцига укхаза шин хьа тохкаш я. Из сий доацаш наьха гӀулакх да, бӀехача наьха гӀулакх да, хӀана аьлча приватный разговор оал-кх, да, шин саго деш дола къамаьл, цох ролик яьккха, из Ӏочуоттадар, саг вола саго, адам дола саго. Из де йиш йолаш хӀама дац, Ӏочуотта йиш йолаш дац. Тем более, кхалсага из даь къамаьл да из. Кхалсага, бусай нус хул из кхалсаг. А сона из Яндиева Марема, хӀанз укх наькъа кхозлагӀа бӀаргаяйнай из жизни своей третий раз. Кхы бӀаргаяйнаяц, но телефона чу къамаьл ду оаха дӀа-хьа. Телефона чу къамаьл оаха хиннад, цхьацца йола цун статья ийшадаьнна оаха уж, цо лелабенна никъ тхоашта бовзандаь, цо лелабенна никъ тхоашта беза безандаь. Цудухьа иштта еза, телефон дӀа-хьа тохаш, ну, дика тохал хай тхо, контакт тхо дов. БӀеха нах ба, сий доацаш нах ба, цу наха цхьа хӀама дар аз. Оаха тохкаргда шоана. ТӀакхача хьожаргда шоана. Из малав, из дар Ӏочуоттадаьр, из Ӏочуоттаяйтар малав тхона хайча, валлахӀи, АллахӀа мехка моттиг кӀезига ма хургья цун, е дуне готта ма хургда цун. Цунна, тхона е дуне готта хургда, е тхо даха дезаргда укхазара, е из ваха везаргва. БисмиллахӀи ррохьмани ррохьим. Мехкахой, укх Сираждина аьннача тайпара, дий хьона, чӀоагӀа ирча хӀама, во хӀама да. Е, дий хьона, хӀанз укх последние 10 лет, оаха, е, дий хьона, е къаман гӀулакха, е болх дӀаболабеш дерца, из принцип хиннай тха. ЦӀаккха, дий хьона, эздий доаца къамаьл де доацаш а, цхьа ирча хӀамаш, дий хьона, цхьа ирча хӀамаш наьха гучадоахаргдоацаш а, харцдар харцдар мел дувц, из эздийча наха доагӀаш дац. Наряду с этим относится нийса дале а, нийса къамаьл дале а, харца къамаьл дале а. Да, хьона хьакъ санна, дий хьона, цхьаннахьа ла а дийха, Ӏа из сага къайле хьагучаяьккха Ӏооттайича, чӀоагӀа харца хӀама да из. Ирча хӀама да из. Цхьаккха е кхал, е маӀа, цхьаккха адам долаш волча саго из хӀама леладергдац. Из хӀамаш леладеш, дий хьона, из хӀамаш леладеш, из цхьа бокъо яккха воаккхе, акха адам дац из. Саг вац из. Нийса хӀаман тӀа лела йиш йолаш дац уж. ХӀана аьлча ирча хӀамашца нийса хӀама дулац. Цудухьа, дий хьона, цхьаккха адам доацилга, из къонах а воацилга цӀенбакъда из даь саг. ФуннагӀа даь, дий хьона, оаха из лохаргва. Уже, дий хьона, Сиражднна яхача тайпара, дий хьона, вай цига, дий хьона, прокуратуре, дий хьона, цига подключить даьд. Дала ше аьннадале, укхаза а тохкаргда, уже укхаза а къамаьл даьд, укхаза а хьатохкаргда, хьа а лохаргва, хьа а лохаргва. Цу тӀара дар-м доккха хӀама дацар, дий хьона. Из-м, из, дий хьона, из Марем, Яндиева Марем, из-м бакъдар аьлча, дий хьона, хьа цу Сираждина яхар, дий хьона, цуг, дий хьона, цу Ӏалийга, дий хьона, хьо, дий хьона, тха найц вац хьо, къаман найц ва хьо, на самом деле, дий хьона, из-м, вообще на самом деле, Жамалдин, цар да, из Марем, чӀоагӀа патриот я из, иштта семья я из хьайоагӀаш йола. Иштта Дала дукха боахаболба, хӀана аьлча, царна неприятно ма дий из, да, хьа. Цхьацца эмоциональный саг ва, къамаьл деш хилча, эмоциональный цхьацца хӀама оал. ХӀана аьлча, дий хьона, е хьона Ӏакхсан, дий хьона, ладувгӀаш багӀа мичча хов хьона. Эмоциональный, дий хьона, да, в разговоре без умысла оал саго хӀама. Цунах из бахьан долаш, оаз хӀанех, цох масал хургдолаш, тӀехьа тӀабоагӀача наха из, дий хьона, цхьаккха хӀама эхь доацаш я. БӀеха хӀамаш, хӀана аьлча, эздий доаца дош ала безам бац, валлахӀи-биллахӀи, Сираждин, доагӀа-м доагӀар цу наха ала эггара бӀеха дола дош. ХӀана аьлча, цхьаккха адам долча саго леладергдац. ХӀаьта, дий хьона, цига, дий хьона, цига деча, цига даь долаш дола цхьацца къамаьлаш, дий хьона, цига харца къамаьл дац. Цига даь долаш дола къамаьл, дий хьона, да, деча метте, дий хьона, оал мо аьле, цхьацца хӀама цох нагахьа санна халахетар хинна дале, къаман моастагӀа воацача сага халахетар хинна дале, цох, дий хьона, бехказа доал. Къаман моастагӀа волча сага бакъдар аьлча, дий хьона, хӀана ала мегаш да. Цунах, дий хьона, хӀанах да из вай тохкаргда, Дала ше аьннадале, мехкахой, цох вай масал де хьожаргда, дӀахочар из леладергдоацаш, цу мо ирча хӀама леладергдоацаш. Цудухьа, дий хьона, цу хӀаман тӀехьа, дий хьона, вай Дала аьттув болба, вай къамана, вай къаман юкъе из мо хӀама доаржаде йиш яц шоана, из мо хӀама леладе йиш яц шоана. Цудухьа оал шоана цар эггара бӀеха дола дош, дий хьона, цу мо хӀамаш леладеча сага, цхьаккха бокъо йоаккхаргьяц шоана, цхьаккха хӀама дергдац шоана, из мо дола хӀамаш леладеча саго. В любом случае, дий хьона, тӀехьа тӀабоагӀачар, кхыча мехка бахача нахага ма леладе, цу тайпара хӀама цхьаккха ма леладе. МоастагӀчоа ма леладе. Леладе мегаш долча хӀамаш дац уж, Дала аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀа. Я бы хотел несколько слов сказать на русском языке, обращаясь к тем людям, которые делают сегодня записи подобного рода. Наш телефонный разговор был подслушан и выложен в эфир. Если эти разговоры подслушали, если эти разговоры записывали спецслужбы, и они имеют на законных основаниях, если всё это есть, ну так почему эти разговоры оказались в эфире? Хотели бы обратиться к людям, которые обязаны вести надзор за этой службой. Кажется, отдел К их называют, или центр К. Ну, конечно. В любом случае мы будем отслеживать этот момент, вопрос, будем добиваться правды. Если мы узнаем, откуда это исходит, и мы вас уверяем, этот человек, какого бы ранга он ни был, он будет наказан. В жесточайшем порядке. Цхьа момент да цига. Хьал у Сираждин телефон тӀара даьд из къамаьл, да. А укханера кнопочный телефон я, обыкновенный, дий хьона, для незрячих, да, голосовой, кнопочный, вот, телефон я. Цу чу даже, дий хьона, записывающая программа тӀехьа яц. Там нету мозгов никаких вот этого телефона. ТӀаккха вокхо хьа, дий хьона, абсолютно, дий хьона, этот вопрос исключается. ТӀаккха получается, соответственно, значит, этот разговор запишен или у провайдера, или же соответствующими службами вне закона. Поэтому, дий хьона, самым жёстким образом, принципиально мы этот момент будем раскрывать сейчас. Однозначно, дий хьона. Дала аьттув болба вай цу хӀаман тӀа.